ꓦ ꓡꓳ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓖꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓜꓽ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓱ ꓢꓳ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪ ꓕꓱ ꓢꓳ ꓪ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓱ ꓜꓲꓼ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓶ ꓮꓽ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓠꓶ ꓕꓲ ꓠꓶ ꓕꓲ ꓠꓶ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓢꓳ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓦ ꓠꓯ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓲꓟ-ꓑ-ꓡꓲ-ꓟꓯꓼ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓳ ꓦ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓢꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓜꓻ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓤ ꓜꓻ ꓕꓲ ꓗꓶꓸ ꓖꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓜꓻ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓛꓬꓻ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓢꓳ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓽ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓝꓲ꓾ May God bless you. ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓽ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓝꓲ꓾ May God bless you. ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓡ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓥ ꓡ꓾ How are you? How are you? ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓥꓳꓽ ꓡꓰꓳ꓿ I am sorry. I am sorry. ꓟꓽ ꓛꓵ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓛꓵ꓾ That's all right. That's all right. ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓡ꓾ What's going on? ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓡ꓾ What's going on? ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓵ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓥꓳ꓾ Everything is fine. ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓵ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓥꓳ꓾ Everything is fine. ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ꓾ I am on the way. ꓥ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓾ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓬꓲ I am on the way ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓡ꓾ Do you speak English? ꓠꓴ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓡ꓾ Do you speak English? ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡ꓾ What are you doing? ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡ꓾ What are you doing? ꓪꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓥꓳꓽ ꓕ ꓓꓶ꓾ Stop kidding. ꓥ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓓꓶꓽˍ ꓟ ꓦ ꓓꓻ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ Stop kidding. ꓥ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓕ ꓓꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓙ ꓥꓳ ꓠꓯ Stop kidding. ꓢꓲ ꓡꓲ ꓔꓬ꓾ Keep quiet. ꓢꓲ ꓡꓲ ꓔꓬ꓾ Keep quiet. ꓖꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ That is too much. ꓖꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ That is too much. ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ꓾ Doesn't matter. ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓛꓵ doesn't matter ꓥꓳ ꓠꓯ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮꓽ ꓤ ꓙ ꓫꓱ꓾ Work slowly. Work slowly. ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓠꓬ Think before you speak. Think before you speak. ꓙ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓴꓸ ꓟꓶ ꓝꓲ꓿ Have a nice day. Have a nice day. ꓙ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓴꓸ ꓟꓶ ꓝꓲ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙ ꓡꓳ ꓢꓯꓸ ꓕꓲ ꓔꓬ꓾ Well done. Keep it up. Well done. Keep it up. ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙ ꓡꓳ ꓢꓯꓸ ꓕꓲ ꓔꓬ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓦ ꓑ ꓘꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ I will call you later. ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓦ ꓑ ꓘꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓾ I will call you later ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡ꓾ What do you mean? ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓡ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ What do you mean? ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓡ꓾ What are you talking about? What are you talking about? ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓡ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓪ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿ See you next video.